Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, вагьюлар тюше тургъан. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гёрген бир затны, бах, бах, бизде юрюле чи. Арапларда да бар, оказывается, юрюле. Пайхаммар «бах, бах» деп йиберген. Я Расулаллагь, не болду? Не зат гёрдюнг? Не ажайып болуп гетди? Пайхаммар айтгъан: «Ла хамсун, беш зат бар», — деген. «Ма аскъалагьунна фил мизан». Нече де бек авур геле олар мизанда, шолар айтылгъан сёзню зуваплары, нече де бек авур геле мизанда деген. Не зат деген заманда: ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар. Бешинчиси не затдыр, къардашлар? «Вал валаду салигь ютаваффа лил маръил муслими фаягьтасибугьу». Бешинчиси де яхшы яш къоюп гетмек. Оьзюнден сонг, ол атам оьлюп къалды, Аллагь, атамдан геч деп айтагъан яшын къоюп гетмек, шо атасына мизан терезесине нече де авур зувапларын, авур гелтиреген беш зат деп, Пайхаммар «бах, бах» деп ажайып болгъан амалланы бириси, къардашлар. Субгьаналлагь да, альгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар. Шугъар къоша, къардашлар, оьзюню баласын, оьзюнден сонг гечме тилеген, оьзюне ясин охуйгъан баланы къоюп гетмек, къардашлар, шо уллу сёзлени арасына къошгъан. Шону учун, къардашлар, сизин мадрасабыз бизин почти толгъан. Тек толса да, устаз, барысы да юрюй, яшларыбыз. Эсиме гелмей, барысы. Почти 200 яш сама бар гелеген устаз. Аллагь рази болсун, кёп адам йиберген. Мен де къошулгъанман. Гьали бизде Руслан гьажибиз бар, Моккобош. Йиберсегиз, бугъар да группа этип болабыз. Йибермегенлер бар буса, йиберигиз, къардашлар. Эринмегиз, йиберигиз. Муна да геле тура сизге, сизин мизан терезелеригиз авур гелгенин сюйсегиз, оьзюгюзден сонг бала къоюп гетмек охуйгъан, бек уллу зат, къардашлар. Енгил гёрмегиз. Бек уллу зат, йиберигиз, къардашлар. Яшларыгъызны да охутайыкъ. Оьзюгюз де субгьаналлагь валгьамдулиллагь, субгьаналлагь валгьамдулиллагь айтыгъыз, къардашлар.